Here we go. Turn the volume. Attention, standard! Fall out, the officers! Parade! To your duties! Fall out! March! Fall out!